Lui, ariak nang neiga neiga sa ka moi tale. Neiga neiga kati ka ngop tale. Neiga neiga kani ka ngop tale. Neiga neiga nu ka masa saran ka ma bana. Abang ka saran na ngop sa ka ban tak tak ka ban nu ka sa di sa lele. Tama video puisi, video puisi de. Ha. Abi, de şey mi? Uzau mina. Willong Khullen Baptist Youth mai doi picnic ta lele. Sasa, mata dole lele. No, agai tu magi. Suma gai de. Small. Sine lemi, git mai, sasa, mai kam koi du ai. Leaders mai na, ta tam tau da. Sum ta bia le. Sina ma tan ji na re, tan mo kin, ta bi jin na le. Mai tu tu. Ko, bi ja wi le de. Pak ji oi me tak ta ma me le. Ngai la tan ji na. 5 seconds, un dollar. Youth ma picnic de. Gada kum siak po, small na small ma po. Stay sikai, mai siza ka gung nang du nang ning na ning ai ma po. Small, small re. Youth ma chairman, secretary mai ko hang za haklang tam ni le. Gaba na ni na nema program success to sai zang na, sai sa mai zai zai kung ana sam ning le. Lena mai ku mai sba do lungsa mai ka na ga sba lungsa le ko do. Ngai jeng ma youth ma picnic ai kung su seng ni sa su sai zang na halang le. Ngai le mi mai ku mai youth mai mai raksas ki kung sai du do halang le. Makle na ko haklang tam le. Ma ko do youth mai ko sam tam kan ne ma lung kan na ma ko do ban ga po. Youth mai ko tam kan ne du na, mai youth mai du ai. Mpom mpom ma bam ni mpom mpom ma nam nam gale do sba do lungsa le le na. Ma youth mai nam gi do youth ma chairman, secretary kung sa klai mai ni ko tai cooperate sai sa, klai mai klai ni dek sui sa ta tan ni le do ai, i tan ni le youth members mai ko. Lang bre. One, two, three. Rahang ka bipatu sa ka pasulo tai punang. Nanda unggo ka sai palung sedin sa. Insingan lailak di taipui. Taipui kasang tami jalung mazang panang. Samjajat sagong kito nang jagat asatu. Nang na unggo kasang palung sedin sa. Insingan lailak di taipui. Taipui kasang tami jalung mazang panang. Poi kak to ina, ingo kalai bam le. Enjoy, enjoy, dance all, enjoy. Dance ne, dance.